Alim. Saboh nam antara peuet bunoe nyang ka teumasuk tanyoe ureueng-ureueng sa Islam. Nyoe hai mak meutuwah taman-taman syeuruga. Hinoe keu bunoe beuet. Idon pi beuna beuet mak meutuwah. Beleng tok-tok keunoe ibu-ibu na beuet. Uroe peue mak? Hana peue uroe lé. Uroe Minggu. Nyan droe nyang tuha-tuha hai mak meutuwah. Bék lé sigo minggu sigo neubeuet. Dan meunyoe bak lôn sigo minggu tujoh go neubeuet. Pakon, karap maté nyoe. Nyak beuet di minggu uku kada maté nurhami. Nyoe makin tuha, leuh tuha jaga aneuk, aneuk-aneuk droe tu. Jih na aneuk, ya intat aneuk jih bak keuneuk jaga cuco. Ilong hireuen lôn dalam rumoh-rumoh. Trok aneuk keunan limong droe mak, peunuh bukan mak. Dah sapu ring mak. Kukubah si kakak aneuk mak jeuet. Jeuet. Trok adek nombor 2, nombor 3, nombor 4, meuriti rumoh mak. Nam droe namiet. Kamu sapat inong Bodrex, Konimex, Panadol. Meunyoe na mak di pura geujaga aneuk, nyoe lôn yue lôn. Neubuka TK ka di rumoh. Buku laén na tamong péng di tahun. Dubna dosa tanyoe aneuk deungoe. Raya dosa. Tuha mak tanyoe, kon mak geujaga tanyoe. Tuha mak tanyoe aneuk tanyoe geujaga tanyoe. Dubna dosa. Hati-hati. Nyang keujeuet hai mak meutuwah payah. Nyoe ladang-ladang syeuruga. Kheun Ibnu Mas'ud bak Nabi, "Ya Rasulullah, na peureunah neupeugah lé droe, meunyoe ka na lam taman syeuruga, bék tateubiet-teubiet keu nyoe. Nyoe, taman syeuruga Rasulullah kok na lam donya?" Geutanyong Nabi, "Ai, taman syeuruga nyan na lam donya." "Teumpat nyan mana Rasulullah?" "Itulah teumpat-teumpat mita ilmu." Nyang keujeuet neupeugah bak gata Ibnu Mas'ud, meunyoe ka na lam taman syeuruga lam donya, nyan bék teubiet-teubiet lé. Dah taman nyan teumpat beuet. Dubna leubeh teumpat beuet. Ka, neudeungoe peugah lôn peugah. Lam kitab lôn peugah, kitab peue teungku, Matla'il Badrin na, Hidayatus Salikin na. Le lam kitab-kitab Siyarus Salikin pun na. Sigo tabeuet geupeugah pahala, na hadis, lagèe 70 thon peubuet buet sunat. Koma, sijeuem tabeuet peureuseh lagèe seuôn keurenda, 100 boh manyét maté. Koma, sijeuem tabeuet saboh bab tameurunoe peureuseh lagèe saweue ureueng sakét, 1000 droe ureueng sakét. Ban tajak ureueng sakét 1000 droe, tiep-tiep tajak keuneuk taba saka. Man nyoe 1000 droe, ka siton cit. Neukali keupeng dum nai dibi. Sigo-sigo pakai kalkulator cit. Koma, sigo jak beuet peureuseh lagèe dong rukuk 500 rakaat. Koma, sigo jak beuet peureuseh pahala lagèe puasa sunat 3 buleuen. Hidayatus Salikin karangan Syekh Abdul Somad Al-Palembani. Le keulebihan tanyoe jak beuet. Nyang keujeuet geupeugah lam kitab Majalisus Saniyah. Tanyoe meunyoe na beuet, tatôh èk raya pahala. Nyan eu meunyoe na beuet, tatôh èk nyang maha. Neu keunoe. Watèe tatôh èk, na doa-doa, na adab-adab puhana. Nah, sigohlom tamong WC na doa puhana. Nah, doa jih, doa jih pun باسمك اللهم أحيا وأموت. Neu eh lam WC. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Ha, tiga. Nyan na peubuet Nabi teungku. Nah, tapeubuet tanyoe. Ata ban lagèe Nabi peubuet. Tiga kali tiga, pat dalil Quran surat ke-5, Quran surat ke-6, Al-An'am ayat 160. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. Barang siapa berbuat satu kebajikan, maka aku kheun Allah membalas 10. Berarti doa bunoe tadong ikeu WC, dua kali 10. Padub ka pahala? Ka kali 10 padub? 10. Ka, sunat tamong lam WC, aki wie peue aki neun? Aki wie, buet kebajikan dua, dua kali 10 padub ka pahala? 20. Sunat tamong lam WC pakai silop. Meunyoe hana sôk alas kaki geuhukumi makruh. Lhèe, pakai silop kali 10 padub ka pahala? 30. Sunat tanyoe ureueng inong ureueng agam tamong WC, tôp ulèe. Ureueng inong pakai jilbab, nyang agam-agam ka hana kupiah keuneuk helm. Padub pun na razia dalam. Peuet, peuet kali 10 padub ka pahala? 40. Watèe rah ié geupeugah lam kitab sunat istibra berdeham. Limong, limong kali 10 padub ka? 50. Teubiet lam WC, aki wie peue aki neun? Neun, nam kali 10, nam. Baca doa, "الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني." Padum ka? Tujoh kali 10? 70. 8 kali 10, 80, ya? Ya. Sigoe toh ék 80 pahala. Nyoe buleuen mulod le that pajôh bu minyeuk. Sakét pruet peucah. Na tatamong lam WC siuroe simalam 10 goe, kali uroe di cit tatamong nyan na berapa? 8 kali 10, nyoe 80. 80 kali 10, 800. Singoh uroe dudoe tacok buku amal, ban tabuka pahala paléng le, pahala-pahala toh ék. Nyan saboh iéleumé ngon toh ék, teungku. Meunyoe na iéleumé, neueu keukeunong, nyang keujeuet wajéb geupeugah lam kitab. Bèk ilèe mantong iéleumé duek. Nyang cuma lé nyang iéleumé duek. Nyang janda cit ka siap siaga, siap antar jaga. Eh, balèe janda dah deh, hebat. Nyang peuté janda-janda. Neueu keukeunong. Geupeugah lam kitab wajéb lakoe bi keu peurumoh limong boh. Nyang keujeuet neupeugah bunoe, buta phôn, beuna pulpen, beuna Buku. buku. Wajéb lakoe bi keu peurumoh limong boh. Nyang keujeuet meunyoe na pulpen, neutuléh beuraya, mak, satu, dua, tiga, empat, lima. Lheueh neutuléh, neuprint ngon komputer, ngon laptop, neutipék bak plafon. Bèk bak bintéh, geuleuek gobnyan bak plafon. Wajéb lakoe bi keu peurumoh limong boh, neuingat beugöt nyang inong-inong. Neueu keunoe, nyang galak-galak kawén neuingat beugöt. Nyang kali-kali kawén deungoe cit keunan keunan tamah. Peurtama, wajéb lakoe bi keu peurumoh pendidikan. Nyang duek-duek nyan na peurumoh, teungku. Padum po sapo ka? Ka. Nyan wajéb keu peurumoh bi limong boh. Phôn wajéb lakoe bi pendidikan keu peurumoh. Wajéb lakoe peurunoe peurumoh beuet. Wajéb lakoe peurunoe seumayang peurumoh. Wajéb lakoe peurunoe cara taharah peurumoh. Wajéb lakoe peurunoe Quran keu peurumoh. Lôn sayang lambôt lôn buka. Kayém bak peungajian-peungajian lôn cerita. Ulôn peugah, keu peurumoh, teungku, taatô jadwal, meunyoe tanyoe lakoe teumalém. Peue taatô? Neueu keunoe. Wajéb taatô schedule, roster keunoe nyoe. Malam Senin lakoe geupeurunoe peurumoh tauhid. Malam Lasa tasawuf. Malam Rabu fiqah. Malam Hameh praktek ibadah. Malam Jumat sunat muakkad. Baca Yasin. Bukan game laén, tan game. Malam Sabtu peurunoe kitab Jawakit Al-Jawahir keu peurumoh, adab-adab peurumoh keu lakoe. Atô jadwal, malam Senin tauhid, Lasa tasawuf, Rabu fiqah, malam Hameh praktek ibadah, malam Jumat baca Yasin, malam Sabtu kitab Jawakit Al-Jawahir, malam Minggu peuék honda peurumoh ba bak Saté Apaléh Geurugok. Peurumoh peureulèe refreshing, ilôn cukôp göt tang nunggu ureueng inong dah deh. Hana nyang tari meusidroe malam nyoe. Ulôn sagoe-sagoe balèe dah deh, cit cukôp hi Doraemon ureueng. Pakon, pakon geupeugah, "Eh, ureueng inong paleng hék buet." Nyoe bukon makna paleng hék ureueng. Paleng hék ureueng inong. Nyoe keuneuk peuék ureueng inong malam nyoe. Kon, kon nyan keuneuk peugah. Ilôn bak dakwah meunan lôn peugah, ka keuneuk peuék ureueng inong, neudeungoe peugah ureueng inong. Ureueng inong beda ngon tanyoe ureueng agam. 100% beda. Mak meutuwah, droe-droe ureueng inong nyang duek-duek nyoe, nyoe mandum asoe syeuruga. Nyang jak nyoe pih asoe syeuruga. Geutanyoe gohlom teuntèe, pike kiban nyoe. Nyoe geutanyoe nyang duek-duek nyoe gohlom teuntèe, insya Allah, ya. Nyoe geukeuneuk lé baju deungon nyan. Eh, dah lôn peugah bunoe. Nyan nyoe. Ureueng inong, ureueng inong leubeh ngon geutanyoe ureueng agam, teungku. Pat leubeh, teungku, deungoe beugöt. Ureueng inong nyoe ladang syeuruga, nyang keujeuet lam hadis Nabi neukheueh. Trok sidroe ureueng jak tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, ilôn na mak na yah lôn. Soe phôn lôn horeumat, Nabi? Pat toh diduek syeuruga lôn, Rasul?" Apa jaweueb Nabi? "Mak gata." Geutanyong keudua, "Ya Rasulullah, lôn na mak ngon yah. Pat toh diduek syeuruga lôn?" "Bak mak gata." Geutanyong keulhèe, "Ya Rasulullah, lôn na mak ngon yah. Soe phôn lôn takdem, lôn horeumat?" Lhèe goe, "Mak gata." Nyang keupeuet, "Ya Rasulullah, lôn na mak na yah. Soe lôn horeumat?" "Ayah gata." Lhèe goe ureueng inong, sigoe ureueng agam. Pakon? Memang droe ureueng inong ureueng leubeh. Memang droe hana buet, mak meutuwah, i rumoh sabe sampoe uroe. Neurah piréng, neupeugléh nyan, neupeugléh jih. Meunyoe neujak depan, insya Allah toh biru nyan. Kamoe-kamoe ureueng agam tu ada hék tareuki, tapi meuteumé rileks. Meuteumé jép kupi sangeul, meuteumé jép kupi espresso. Lé ureueng inong kupi saréng lhèe uroe putôh tu'uem. Hék lôn teungku, hék kamoe teungku-teungku. Dong pidato 2 jeuem tiep-tiep malam. Bak rumoh reuôh, yue kupiah jibi reuôh. Badan 62 kilo, tumpang lé dua kaki. Iputa lam ulèe, pike, peue kupeugah lom, peue kupeugah lom. Duek nan sagai hék, hék ureueng AU, Angkatan Udara. Leugeue ék ka hana geudong idéh. Pasti na geutreun. Dua boh u lam dua boh. Nyan bak soe lakèe dhin dua boh boh u nyan. Igob tamong neuraka gara-gara icu péng gampông 2 miliar. Igob nyan tamong neuraka gara-gara boh u dua nyan. Singoh lam neuraka geutanyong, "Idang pakon tamong neuraka?" "Icu péng gampông 2 M." "Idang pakon?" "Boh u dua boh." Lagèe ureueng inong kana geukheun, "Oh, na teuka ni, ka ni, na lôn, bai rumoh lôn, nibi boh limeng boh peuet neuk, got, geucok jiadèe lam ié." Nyan leubeh guna geucok teungku, jiwoe korupsi. Igob tamong neuraka icu péng nanggroe, geutanyoe tamong neuraka gara-gara boh limeng. Nyang keu nyan peureulèe beuet, na ureueng peugah dong beutôi lé hanyut maté sidroe. Ikeu lewat beutôi, meunyoe neudong maté, ka keuneuk cruh ban lhèe dong beutôi. Itamong bang-bang lam rumoh, na geukheun lé mak, "Beudôh, beudôh, beudôh, eunteuk trok jamé, trok jamé." Beugleh rumoh-rumoh lé mak, hék geupreh-preh ka na trok jamé. Teungeut bak geupreh-preh nyan, itamong jamé poh 2 malam, ipeuteubiet honda, ipeuteubiet TV. Pancuri. Itanyoe meunyoe hana tabeuet cukôp masalah ayue. Nyang keujeuet peureulèe beuet, droeneuh ureueng inong phôn payah beuet. Nyang peureulèe beuet phôn tho teungku tanyoe lakoe. Keupeue lakoe payah na beuet? Lakoe wajéb mengaji. Jikalau suami tidak mengaji, bagaimana dia mau membimbing anak istrinya masuk surga? Istri wajib mengaji. Kalau istri-istri tidak mengaji, bagaimana dia mendidik anak-anaknya menjadi saleh-salehah? Anak-anaknya wajib mengaji. Kalau anak-anaknya tidak mengaji, bagaimana dia akan menjadi anak yang mendoakan kedua orang tuanya ketika telah tiada? Artinya apa tak? Banyak boh ureueng nyang payah jak beuet. Nyoe nyang aneh teungku. Meunyoe mak na geubeuet, ayah na geubeuet, aneuk na beuet, nyan keu keuluwarga sakinah mawaddah warahmah. Nyoe nyang gura, yah bak keudè kupi, mak ikôt TV, aneuk bak wifi. Nyan lahé aneuk, lahé keuluwarga, sakinah mawaddah warahmah nyan. Nyang keujeuet hana damai lam rumoh tangga. Nyang keujeuet yah payah peurunoe peurumoh. Sidroe yah harus na mindset, pola pikir. Harus na format, harus na kurikulum. Sering lôn sampaikan, rumah sekolah pertama bukan SMP, bukan SMA, bukan SD, bukan PAUD. Rumah sekolah pertama itulah rumah-rumah kita. Neudeungoe beugöt, siapa kepala sekolahnya? Ayahnya. Siapa wali kelasnya? Mamanya. Ketua OSISnya? Aneuk phôn. Aneuk laén-laén anggota OSIS. Nyang keujeuet yah beuna format lam ulèe, kiban cara aneuk lôn beucarông, peurumoh lôn beutamong syeuruga, aneuk lôn beujeuet ulama, aneuk lôn beuna akhlak, nyan na lam ulèe yah. Nyang keujeuet yah nyan adalah contoh. Sidroe yah adalah sibagoe uswah. Nabi meunan neupeugöt droeneuh. Yah meunyoe yah neueu keukeunong na geuseumayang, kayém keunong keupiah, keunong bajèe koko. Seuring Allahu Akbar. Aneuk walaupun ubeut-ubeut, iteupeue kheun ayahku lagi solat. Mak meunan cit beuna geupakèk lukôm, beuna geubeuet, bèk neubeuet-beuet lam kama, mak meutuah, i luwa neubeuet, ka i luwa bata. I luwa kama, keupeue teungku, na ieu aneuk miet ubé-bé na bu lé. Bèk ieu mak geubeuet, ka ituri phôn nyang Quran. Ka ituri phôn mak ipakèk seulukôm, ka ituri seulukôm. Ka iteupeue mak teungoh dap oh sumbayang, pendidikan perdana. Nyoe meunyoe yah hana sumbayang, hantom keunong keupiah, hantom keunong koko, beungoh uroe raya awai nyang jak meusa. Keunong keupiah barô, keunong koko barô, keunong jakong barô, ya aneuk miet hantom ieu yah sumbayang, roh itanyong bak mak, "Mak, ayah pakon ku?" Peugah mak bèk goro-goro, ayah ka sehat. Contoh, nyang keujeuet buah tidak jauh jatuh daripada pohonnya. Boh han teuneh jiôh rhot ngon bak, ha mungken, ha mungken. Pakon? Karena contoh itu adalah ayahnya. Nyang keujeuet tanyoe lakoe payah peurunoe peurumoh phôn. Peurunoe phôn tauhid, neueu keunoe meutuah. Keucuali lakoe hana mampu peurunoe geupeugah lagèe nyan. Nyan jeuet kheun bak peurumoh, peurumoh lôn beudôh. Jak beuet uroe Minggu bak gurée. Nyang keujeuet droe mak meutuah, desya hukôm ureuëng inong meunyoe geuteubiet, walaupun jak beuet. Meunyoe lakoe keumalem na peunah dikheun di lakoe, bék jak ho laén bah geupunoe lé lôn. Teutap jeuet neuteubiet, nyak beuet droe, droe geuhukôm desya. Adapun lakoe meunyoe ngak-ngak tinggi, geutam droe jak bak beuet, neuteubiet laju nak jak, hana geuhukôm desya. Sabab mita fardu ain itu wajéb. Nyang keujeuet nyoe dara-dara aneuk keunoe, bék sagai-sagai ka mita linto nyang ganteng-ganteng. Sabab nyang peureulée linto ganteng ka, aneuk droe hana peureulée yah ganteng. Aneuk miet nyang peureulée yah tanggong jaweueb na. Geutanyoe ureuëng agam pih tamita ureuëng inong hana payah nyang tari-tari. Sabab cantik itu relatif. Meunyoe tamita nyang tari, nyang peureulée tari cit tanyoe, aneuk tanyoe hana peureulée mak tari. Aneuk tanyoe peureulée mak nyang na akhlak. Nyang keujeuet meunyoe yah mita nyang ganteng tapi hana akhlak, lé tameukawen cicok di peurumoh digantung. Nyang keujeuet teuh aneuk-aneuk uroe nyoe masa depan jih geulap, pakon geulap, kareuna yah jih yah geulap. Kiban yah geulap nyan, kan lagée ureuëng nyan. Yah geulap nyan meunyoe, yah nyang teubiet suboh mita rezeki mantong keuadaan geulap, dua malam-malam lam keuadaan geulap-geulap. Nyang keu nyan yah geulap. Lahé aneuk, aneuk geulap. Pakon, kareuna yah jih hana horeumat. Nyang keujeuet yah nyang ka deungon bumi, malam Senin meuseu contoh, geupunoe tauhid, geupeuduek peurumoh, keunoe peurumoh lôn teucinta. Sifeuet 20 padub boh, 20. Pakon na debu, kada keurira mana. Pun buta, wujud, aja apa sampai meutakalimun ilée. Ka lheueh geupunoe, geupunoe teuk makna, wujud na Allah. Deungoe peurumoh lôn, mustahil takheun hana. Na Allah hana meukareuna, na Allah hana meusabab, na Allah hana meuteumpat, na Allah hana meuwatée. Keudali na Allah lam Al-Qur'an, surah Al-Furqan ayat 59, "Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma." Qidam seudia mustahil baru. Dalil lam Al-Qur'an huwal awwalu wal akhiru. Baka keukai mustahil fana. Dalil Al-Qur'an wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Kana tajam that takheun tatanyong bak peurumoh. Ka muphom? Itu oleh peurumoh. Belum. Peurunoe bacut-bacut, ka paih tauhid, baru peuék geulap. Nyoe na lôn seubut uroe Jumat ilong. Ka lôn peugah bak gampông. Keu tuha-tuha ureuëng bu. Lôn tanyong bak ureuëng nyan, teungku, ibu, nan teudit padub boh sifeuet 20? 20, teungku. Phon bu, wujud. Peue makna wujud, mak? Tidak, teungku. Keu beureh tauhid keu. Nyan wak lakoe gagal. Bak kapah tauhid peurunoe peurumoh neu keuneuk, peurunoe teuk tasawuf atau fiqah ilai phon. Bab paléng peunteng fiqah cara taharah. Neu keuneuk mi meutuah. Mata ini tu. Ureuëng inong geuboh lip cubai, santeuk ngon plastik meunasah. Watée geuwudu bibi nyoe geutalu meunoe meuhat. Meucot ié, geurahot. Nyan insya Allah seumayang han sah. Pakon lam Al-Maidah, Quran surah Al-Maidah ayat keenam, Allah peugah, "Ya ayyuhalladzina amanu, idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'baini." Peuet boh anggota wajéb basuh lam wudhu. Lam kitab fikih geutamah nam boh, dua boh teuk jikheunam, niet ngon teurtib. Ka, peuet boh nyan ka cukup muka. Neu keuneuk mak, nyan bibi luwa nyoe. Bék lé neuhah babah. Seumeungeue. Watée geuhah babah geutôb meujarawi. Geukheun a'udzubillah. Beuh. Lagée bu Daniel babah. Neu keunoe lé. Dadong na ureuëng semua. Ngai tapi tanyong pu. Dipikir tu pasal baji. Neu. Nyoe bibi nyoe wajéb keunong. Ureuëng inong geupakai alas. Keuneuk ureuëng jak bak khauri, neuboh alas, bukai keu seunang dalah nyan. Nyan meunyoe geurahot muka, terhalangkah air sampai kepada kulit muka? Meunyoe sampai ié bak trok kulit muka, han trok ié, nyan berarti wudhu han sah. Nyan ngieng payah bu.